Bienveni. Kouma tit sa video la dir, mo fer enn ti anons, donk mo pa pou tro tarde, pa pou tro pran zot letan. Alright. Avan tou, les mo rakont zot enn ti zistwar ki zot kone, bann ki etidie lalang fransez. Ena enn ti zistwar ki kan nou lir, kan nou dan lekol, zistwar Petit Chaperon Rouge. Petit Chaperon Rouge marse dan bwa, la, enn loulou vini anvi manz li, zot kone, hein? Alor, loulou la ki fer, li kone Chaperon Rouge pe al kot so gramer, li dan enn bwa, li pou al laba, loulou degaze ale. E la, li manz gramer, sa li degize kouma gramer, li met linet gramer, li met bone gramer, alor, kouver li ar molton, Petit Chaperon Rouge vini. Alor, Chaperon Rouge rantre, dir, "Be, gramer." "E wi." Kone. "Me, to pa parey kouma mo abitie trouv twa. To ena gro lizie. E sa, mo kapav trouv twa pli bien. E to ena gro ledan. E sa, mo kapav manz twa pli bien." Zot kone sa zistwar la. Me, ti poz enn kestion, dan mo dernie video, Charlesia, so interdiksion, lasansir ki gouvernman mete lor li, me kisannla ti donn lord pou bat bann Sagosien, bat Charlesia, kan zot bann la ti diboute pou reklam zot drwa. Wi, mo pa ti ankor konn sa. Yer, mo dir enn kamarad, enn frer, li dir mwa larepons. Me, kouma zot kone, parmi zot, sirman ena dimoun kone, pou seki pa kone, kisannla ti donn lord, kisannla ti Premie Minis, kan Charlesia ek bann Sagosien ti gagn bate par lapolis avek baton, sete Minis Mentor. Alor, kouma mo koze plizier fwa, mo dir koumsa, enn bouro, ou le pas kouma enn ero, mo kone ki mo pe dir. Mo kone ena enn ta lalwa aster dan Moris, zafer Facebook, tou sa bann zafer la, me kan ou dir laverite, pa per sa bann zafer la. E, pena problem. Mwa, mo pa per sa bann zafer. Sa ti ta, sa. Mo fer mo travay, mo fer mo devwar. Alright. Aster tou seki anvi apel li enn ero, nou al diboute laba komision, sa, Lakour Zistis Internasional, li koze, gran gran koze. Seki dir enn ero, dir enn ero, sa zot zafer, li pou zot. Zot ena zot drwa pou fer sa zizman la. Me nou kone vre zizman la kot ete, so zour, so ler pou arive. Aster nou kone kisannla inn donn lord pou bat Charlesia. A pli tar, bann kamarad, a pli tar, ena ankor zafer pou pase. Mo bliye zafer. Mo pa kone kifer, me touzour, mo promet enn video, mo fini fer li. Zot pa le krwar, hein, ki sa video la. Video, remons final a bann Sagosien, avek frer Olivier, remons final. Pa pe kapav upload. Pa pe kapav upload. Sa video ki zot pe gagn la, sa li pou pase. Li pou rantre. Mo sir sa. Lot video zafer Charlesia la, blok so lamizik, sa osi inn pase. Me sa video, mesaz la, mesaz final bann Sagosien, bloke. Pa pe kapav upload. Me nou pa bann exper an bann zafer elektronik, IT, sa bann zafer la. E nou pe esey fer tou nou bien pou zot gagn sa le pli vit posib. Mersi, pas enn bonn sware ou enn bonn zourne dan travay, ou si zot pa travay, bon kouraz pou gagn ou travay, e bonn sans. A tou dimoun, mo dir orevwar. Mersi.